Nancy, Nancy. Jo, Taunte Polly. Nancy, de Kjäakjsche, gauf ne frintelje Auntwuat, wosch de Kruck, waut see enne Haunt haud, oba ruich wieda ut. Nancy, wan ekj met die räd, wensch ekj, daut du diene Oabeit loosleetst un doaräwa horchst, waut ekj die sajen well. Jo, Taunte Polly, ekj hia. Ekj bleef bloos bie de Oabeit, wiels jie mie vondoag zemorjes säden, ekj sull mie met däm Oppwauschen spooden. Dit es goot, Nancy, du brukst die nich ruträden. Ekj wensch bloos, daut du horchen wurscht. Jo, Taunte Polly. Nancy ständ ennalich un fruach sikj, aus ar daut je jlekjen wudd, Taunte Polly tofräd to stalen. See schauft hia noch mau bloos twee Moonat. Verhäa haud see Taunte Polly aus de Wieetsche von daut oole groote Hus oppem Boajch un aus eent von de rikjste Frues enne Staut jekjant. Nu kjand see Taunte Polly aus ne iernste Fru met een strenjet Jesecht, waut ontofräd wia, wan een Massa oppe Flua foll, ooda wan eene Däa toojeknault wort. Ar foll daut oba niemols bie, mau frintlich to kjikjen. Wan du met diene Oabeit foadich best, Nancy, kaust du de kjliene Stow bowen aun de Trap en Ordnunk brinjen un daut Bad oppmoaken. Ekj jleew, ekj kaun die daut nu aul sajen. Miene Sesta äare Dochta Pollyanna Whittier woat komen un bie mie wonen. See es 11 Joa un woat en dise Stow schlopen. Ne kjliene Mejal kjemt no ons? Oh, daut woat oba scheen gonen. Scheen? Na, daut es nich daut rajchte Wuat. Oba ekj woa mie doamet weeten. Ekj sie een gooda Mensch, ekj hop weens, un ekj weet, waut ekj to doonen hab. Oba nu aun de Oabeit un moak de Akj uk venenftich rein, Nancy. Jo, Taunte Polly. Doamet dreid sikj Taunte Polly om un jinkj trigj en äare Stow. Doa neem see wada dän Breef, waut see ver twee Doag ut ne Staut wiet auf em Wasten jekjräajen haud. Sea jeeade Taunte Polly, daut deit mie leet, junt sajen to motten, daut jun Schwoa John Whittier ver twee Wäakj jestorwen es un een Kjint von 11 Joa hinjaloten haft. Biesied daut hinjalat hee nuscht aus een poa Bieekja. Jie woaren secha weeten, daut hee aus Prädja en ne kjliene Missionskjoakj ne sea kjliene Ennom haud. Soo väl aus mie bekaunt es, wia hee de Maun von june vestorwne Sesta. Doch gauf hee mie to vestonen, daut june Famieljes sikj nich sea goot vedroagen kunnen. Hee hopt oba, wiels june Sesta daut soo haben wull, daut jie dän Wunsch haben muchten, sikj daut Kjint auntonämen. Doawäajen schriew ekj junt. Wan jie de Mejal oppnämen kjennen, dan. Aus Taunte Polly doa saut un dän Breef noch eemol laus, jinjen äare Jedanken trigj no äare Sesta Jenny, de Mama von daut Kjint. See docht aun de Tiet trigj, aus Jenny aus 20 Joasche Mejal doaropp bestonen haud, jäajen dän Wellen von äare Elren sikj met dän jungen Prädja to befrieen. Aus see dan met dän Prädja aus Fru von Missionoa nom Wasten jetrocken wia, wia de Famielje uteneen jeräten. De Elren wullen nuscht von ar hieren, uk wan Jenny noch ne Tiet lang jeschräwen haud. Un äa latstet Kjint, Pollyanna, haud see no äare beid Sestren, Polly un Anna, veneemt. Een poa Joa lota wia ut de kjliene Staut em Wasten een korta, truja Breef jekomen, en däm an de Prädja äwa Jenny äa Doot jeschräwen haud. Entweschen wia uk de Tiet fa de Aunwonasche en daut groote Hus oppem Boajch nich stonen jebläwen. Taunte Polly wia 40 Joa un noch auleen. Äa Voda, Mama, Sestren, aula wieren jestorwen. Aul ver Joaren äajend see daut Hus un aul daut Jelt, waut äa Voda hinjaloten haud. Daut gauf Menschen, waut metliedich wieren äwa äa eensomet Läwen, oba see stunt daut niemols too, daut see eensom wia. See wia jieren auleen un jleicht daut Stelle. Oba nu? Taunte Polly läd dän Breef met een kruset Jesecht un toopjedrekjte Leppen wajch un stunt opp. Jo, see wist, waut see to doonen haud. Doawäajen haud see dän Breef uk fuaz ne Auntwuat jeschräwen, daut see daut Kjint secha oppnämen wudd. See wia stolt doaropp, daut see nich bloos wist, waut see to doonen haud, nä, see wia uk stoakj jenuach, daut to doonen. Bowen feid un schieed Nancy sea iewrich, nich wäajen de Akjen soo gries wieren, oba wäajen äa Wieetsche soon koldet Hoat haud. Auleen de Jedanken, dän kjlienen Worm hia nopp en dise heete kjliene Stow to stoppen, one Heizung em Winta, un doabie haft see soon grootet Hus. Aus see met de Oabeit foadich wia, kjikjt see sikj en de kjliene, koole Stow noch eemol rom. Nu es et foadich, weens daut aules, waut ekj doonen kaun. Doa es nuscht mea grieset en dise Stow, oba uk sest weinich. Oame kjliene Mejal, dit es nich ne schmocke Stow fa een truarendet, eensomet Kjint. Een bät lota kjeem de Norecht, daut Pollyanna dän näakjsten Dach, dän 25. Juni, Klock 4 Nomeddach aunkomen wudd. Taunte Polly jinkj no Nancy enne Kjäakj. Nancy, du woascht daut Kjint morjen Klock 4 von de Iesabon aufholen. Tim woat die uk metnämen. Opp dän Zadel steit: lichtet Hoa, roothackjet Kjleet un Stroohoot. Mea weet ekj uk nich, un daut woat doch waut toorieekjen. Jo, Taunte Polly, oba jie... Nä, ekj woa nich hangonen, daut es nich needich. Soo, daut es aules. Dän komenden Dach, krakjt 20 Minuten ver 4, fuaren Nancy un Tim en eenen opnen Woagen auf, dän Gast to holen. Tim wia de Sän von dän Oabeida Tom. Hee wia een opprechtja, feina junga Maun. Uk wan Nancy noch mau bloos ne korte Tiet hia en dit Hus jeschauft haud, wieren dee beid aul goode Frind jeworden, oba vondoag feeld Nancy sikj nich sea no vetalen. Emma wada säd see ver sikj han: Lichtet Hoa, roothackjet Kjleet, Stroohoot. Ekj hop eent fa ar, daut see ruich un tom es, daut see kjeen Massa faulen lat un nich de Däaren tooknalt. Nancy rand no de Städ, wua de Reisende bie de Iesabon daut baste to seenen wieren. Daut dieed nich lang, dan sach see de denne kjliene Mejal met daut roode Kjleet un twee lichte Zoppen, waut äa dän Rigjen rauf hongen. Unja däm Stroohoot kjikjt een nieschieejet kjlienet Jesecht met Sommamolen väa, dee dreid sikj rajchts un linkjs, soo aus wan see wäm socht. Best du Pollyanna? Un fuaz schmeet see äare twee Oarms rom Nancy äa Hauls. Oh, ekj frei mie soo, die to seenen, un ekj sie soo froo, daut du mie aufholst. Ekj hopt soo. Du hopst soo? Oh jo, jo, hinjawäajes grabbeld ekj emma, woo die loten wudd. Un nu weet ekj daut, un ekj sie froo, daut du krakjt soo sitst aus du sitst. De Wieed von Pollyanna muaken fa Nancy weinich Senn, un see wia froo, aus Tim kjeem. Dit es Tim. Hast du noch ne Kjleedatausch? Jo, ne gaunz niee soogoa. De Neefrein haft dän fa mie jekoft. Wia daut nich goot von an, wan see doch de wieekje Flua soo needich hauden? Ekj weet nich, woo väl roode wieekje Flua eena fa daut Jelt haud kjeepen kunt, waut de Kjleedatausch jekost haft. Secha wudden see aul eens dreemol doafäa kjrieen, meenst nich? Ekj hab hia waut en miene Tausch. Onkel Grey säd, daut Papia sull ekj junt jäwen, om miene Kjleedatausch to kjrieen. Onkel Grey es de Maun von Taunte Grey. See sent Frintschoft met de Fru von Diakon Carr. Ekj kjeem met äa nom Oosten, see sent frintlich, un hia es daut Papia. See hold dän Aufwies rut, waut see lang en äare Hauntausch jesocht haud. Tim hold de Kjleedatausch un schlieslich sauten dee dree uk aul opp een opnen Woagen un fuaren loos. Pollyanna saut jemietlich tweschen Nancy un Tim. Doabie blabbad see onen Enj un stald eene Froag no de aundre. Ach, daut es scheen. Es et wiet? Hopentlich. Ekj foa soo jieren. Secha es et nich wiet, oba daut schot nuscht. Dan frei ekj mie, daut wie haust no Hus komen. Waut fa ne schmocke Gauss. Ekj docht mie soo, daut dee wudd schmock sennen. Mien Voda säd daut to mie. Un ekj haud daut aul lenjst sult sajen. Taunte Grey säd, ekj sull, wäajen daut roode Kjleet. See säd, die wudd daut interessaunt sennen, oba doa wieren kjeene schwoate Sachen en daut latste Missionspaket, bloos eene Jack, oba de Fru von Diakon Carr säd, daut dee nich paussent fa mie wia. Atelje vom Neefrein wullen mie een schwoatet Kjleet un een Hoot kjeepen, oba de aundre meenden, daut Jelt sull leewa fa de roode wieekje Flua jebrukt woaren, dee wullen see jieren fa de Kjoakj haben. Na, ekj sie mie secha, daut woat dit uk gaunz goot sennen. Ekj sie soo froo, daut du soo denkjst. Secha wudd et fa mie wiet spannender sennen, en een schwoatet Kjleet froo to sennen. Froo? Na jo, daut de Voda nom Himmel jegonen es, om bie Mama un onse aundre to bliewen. Hee säd mie, ekj sull froo sennen. Oba daut es doch een bät schwoa fa mie jewast, uk en soon schmocket roodet Kjleet. Hee fält je mie soo sea. Mie wia soo, aus wan ekj am doch haben must, Mama un de aundre haben dän leewen Gott un aul de Enjel, oba ekj hab doch kjeenen, must bloos de Neefrint. Oba nu woat daut fa mie leichta woaren, wan ekj die hab, Taunte Polly. Ekj sie soo froo, daut ekj die hab. Nancy veschrok sikj sea. Oh, oba du best sea oajch, leewe Kjint. Ekj sie bloos Nancy, ekj sie nich diene Taunte. Ekj docht niemols, daut du mie fa äa hoolen wurscht. Wie likjnen ons äwahaupt nich. Nä, noch nich. Oba wäa best du dan? Ekj sie Nancy, de Kjäakjsche. Oba ne Taunte Polly jeft et doch? Oh jo, dee jeft et. Oh, dan es die aules goot. Un weetst du, ekj frei mie, daut see mie nich aufjeholt haft. Dan kaun je ekj äa noch kjanen lieren un die hab ekj uk noch. Ekj sie soo nieschierich no äa. Du weetst, see es de eensje Taunte, waut ekj noch hab. Mien Voda säd mie, see wont en een sea schmocket Hus gaunz bowen opp dän Boajch. Jo, soo es daut. Du kaust daut von hia aus seenen, daut es daut groote witte Hus met de jreene Fenstren. Oh, daut es schmock. Un väl Beem un väl Graus runtom. Noch niemols hab ekj soo väl Graus jeseenen. Es miene Taunte Polly rikj? Jo, Pollyanna. Oh, daut freit mie. Ekj kjan bott nu noch kjeenem, waut väl Jelt haft, utjenomen de Whites. See haben en jieda Stow wieekje Flua un aum Sindach jeft et Ice Cream. Jeft et bie Taunte Polly aum Sindach uk Ice Cream? Nä, Ice Cream hab ekj bie äa noch niemols opp dän Desch jeseenen. Oh, daut deit mie leet. Ekj vesto nich, woo see nich opp Ice Cream helt. Oba dan uk, ekj kaun froo doaräwa sennen. Wäajen von dän Ice Cream, waut eena nich at, kaun eena kjeene Buckweedoag kjrieen. Oba Tante Polly haft doch wieekje Flua. Jo, wieekje Flua haft see. En jieda Stow? Na, meist jieda Stow. Oh, daut freit mie. Ekj jleich wieekje Flua sea. Wie hauden kjeene, un wie hauden uk kjeene Bilda aun de Wenj, daut kjeem soo weinich mol en de Missionspakjete met. Oba nu frei ekj mie, daut wie aul dise schmocke Sachen nich hauden, dan woaren mie dee von Tante Polly bloos bäta jefaulen. Aul doawäajen, sitst du, wäajen ekj soo waut nich jewant sie. Oba daut es hia een grootoatjet Hus. See hilt dän Odem aun, aus see dän breeden Wajch noppfuaren. Aus Tim de Kjleedatosch auflood, funk Nancy de Jeläajenheit, am stell em Ua nenn to fuschlen. Du kaust hia mienswäajen aufsajen, oba ekj woa nu en jieda Faul hia bliewen, uk wan mie sest wäa daut dobbelde Loon aunbeeden wudd. Aufsajen? Om nuscht enne Welt. Met dise Mejal hia woat de Spos ieescht mol aunfangen. Ach, du denkjst uk bloos emma aun Spos. Ekj denkj, daut woat ar nich leicht faulen met äare Taunte foadich woaren. See brukt wäm, waut ar bie Tante Polly stunt nich opp, om de kjliene Mejal to bejreessen. Aus Nancy met Pollyanna enne Jaststow nenn kjeem, hilt see bloos äare Haunt han. Oh, Tante Polly, Tante Polly, ekj kaun mie goa nich jenuach freien, daut du mie bie die wonen latst. Du weetst je goa nich, woo scheen daut es, die, Nancy to han, un dit aula, wan eena groots von Neefrint kjemt. Daut es goot mäajlich, uk wan ekj nich de Jeläajenheit haud, dän Neefrint kjanen to lieren. Pollyanna, sie soo goot un sto stell, soo aus sikj daut jehieet. Ekj weet je noch goa nich, woo die lat. Nä, ekj jleew, du weetst daut noch nich, oba sitst du, aun mie es bloos nich väl to seenen wäajen de Sommamoond. Oh, un ekj mott die daut uk noch sajen wäajen daut roode Kjleet. Ekj säd daut to Nancy, daut mien Voda säd Dit krakjt dan, von waut dien Voda aules jesajcht haft, kaust stell sennen. Du hast doch noch ne Kjleedatosch. Oh jo, Tante Polly, ekj hab ne schmocke Kjleedatosch von Neefrint jekjräajen. Mien Voda siene Bieekja sent uk doa bennen un Tante White säd, ekj sull dee han. Du weetst, mien Voda wia nich Pollyanna, een Dinkj well ekj die fuaz kloa moaken. Ekj well nich han, daut du noch eemol von dien Voda rätst. Woo, Tante Polly, du meenst? Wie wellen nopp en diene Stow gonen. Diene Kjleedatosch es doa aul bowen. Onen een Wuat dreid Pollyanna sikj om un jinkj äare Taunte hinjaraun. Äare Uagen felden sikj met Tronen, oba see docht: Oba veleicht saul ekj froo sennen, daut see nich wenscht, daut ekj von mien Voda räd. Daut woat leichta fa mie sennen, wan ekj daut nich doo. Veleicht well see doawäajen, daut ekj nich äwa am räd. Bosich stoppten Pollyanna äare kjliene Feet äare Taunte hinjaraun. Äare groote bleiwe Uagen vesochten no aule Sieden opp eemol to kjikjen, daut see nuscht vemissen wudd en daut schmocke Hus. Hinja woon von dise schmocke Däa wudd äare Stow no ar luaren. De schmocke, feine Stow voll Gardienen, wieekje Flua un Bilda. Dan muak de Taunte noch eene Däa op un jinkj noch eene Trap hecha nopp. Hia es diene Stow. Diene Kjleedatosch steit aul bowen. Ekj jleew, hia es aules, waut du brukst. Nancy halpt die fuaz met utpaken. Klock sas es Owentkost. Pollyanna stunt een Stootje stell, dan dreiden sikj äare groote Uagen no de kole Waunt, no de kole Flua, de kole Fenstren un toolatst no äare kjliene Kjleedatosch. Dan foll see opp de Kjnee un bedakjt met äare Henj äa Jesecht. See hield. Leewa Gott, hia woascht du doch secha nuscht finjen, äwa daut ekj mie freien kaun, ooda? Ach, du oamet Kjint. Ach, ekj sie schlajcht, Nancy, oba ekj kaun eefach nich vestonen, daut Gott un de Enjel mien Voda mea brucken aus ekj. Nu beruhj die, mien Kjint. Komm, well wie ieescht mol diene Kjleedatosch opmoaken un schwind diene Kjleeda rutnämen. Doa sent nich väl bennen. Om soo bosja pack wie dee ut. Daut es soo, doaräwa kaun ekj mie freien, nich soo? Oba secha. Daut jeit doch sea scheen, de Sachen uttopaken. Sechalich woat daut eene sea goode Stow jäwen, meenst du nich uk? Un ekj frei mie, daut hia kjeen Spieejel henjt. Wua kjeen Spieejel es, kaun ekj uk nich miene Sommamoond seenen. Oh, Nancy, daut haud ekj verhäa goa nich jeseenen. Kjikj bloos de Beem un de Hiesa un de schmocka Toorn bie de Kjoakj un daut Wota rant doa de Lenj un dacht sikj selfst: Jo, Nancy, hia bruk ekj kjeene Bilda, wan eena soo waut Schmocket seenen kaun. Oh, nu frei ekj mie, daut Tante Polly mie dise Stow jejäft haft. Nancy, waut es loos? Wia dit diene Stow? Miene Stow? Nä, Pollyanna. Oh, du hast wada jekomen, ekj mott schwind rauf gonen. Aus de Klock sas mol schluach, sauten Tante Polly un Nancy aum Desch to Unkas un luaden no Pollyanna. Fief äwa sas wia see noch emma nich doa. De Mejal kjemt to lot. Nä, du saust ar uk nich roopen. Ekj hab jesajcht, wan de Klockentiet daut Unkas reed es. See mott von Aunfank aun lieren, om Tiet to sennen. Wan see lota rauf kjemt, kaun see Broot un Malkj enne Kjäakj haben. Jo, Taunte Polly. Fuaz no Unkas klautad Nancy de Hinjatrap no de kjliene Stow nopp. Broot un Malkj, nu haft sikj daut oame Kjint jewesselt to Schlop jehielt. See muak de Däa väasechtich op. Dan veschrok see sikj, kjikjt em Schaup nenn, unjam Bad, uk enne Kjleedausch un enne Wotakruck. Dan rand see de Trap rauf em Goaden nenn. Pollyanna, hia best du. Ekj muak mie aul Angst. Angst? Oh, daut deit mie leet. Oba du brukst die mie werkjlich nich Angst moaken. Mien Voda un de Taunte deeden daut uk, bat see moakjten, daut ekj doch emma wada kjeem. Oba ekj wist daut nich mol, daut du wajch wieescht. Kjeena haft die jeseenen wajchgonen. Du motst secha derch daut Dak jefloagen sennen. Jo, bloos ekj sie nich nopp. Ekj sie raufjefloagen, ekj sie dän Boom raufjeklottat, dee waut ver mien Fensta steit. Nä, nich to jleewen. Ekj well weeten, waut diene Taunte doatoo sajen woat. Na, dan woa ekj ar daut sajen, dan woascht du daut boolt weeten. Nä, nä, denkj doa nich mea aun. Daut es mie eendoont, waut see sajen woat. Oba daut es doch bäta, wan wie nu schwind em Hus nenn gonen. Ekj mott noch oppwauschen. Ekj well die halpen. Oamet Kjint, du woascht hungrich sennen. Ekj jleew, du woascht bloos Broot un Malkj bie mie enne Kjäakj kjrieen. Diene Taunte wia daut nich rajcht, daut du nich toom Unkas rauf kjeemst. Oba ekj kunn doch nich, ekj wia doch noch unjawäajes. Jo, oba see wist daut nich. Daut deit mie leet, daut du nu bloos Broot un Malkj kjrichst. Oh, mie nich, ekj frei mie. Du freist die? Woo kaun eena sikj doaräwa freien? Wan ekj Broot un Malkj sea jlikj un bie die enne Kjäakj sennen kaun, daut es nich schwoa, sikj doawäajen to freien. Daut schient die äwahaupt nich schwoa, äwa aules froo to sennen. Nancy docht aun, woo Pollyanna vesocht haud, de kjliene Stow to jlikjen. Jo, weetst, daut moakt krakjt daut Spell. Daut Spell? Jo, daut Spell, eefach froo to sennen. Von waut rätst du? Daut es daut Spell, daut mien Voda mie biejebrocht haft. Wie haben daut emma jespält, aus ekj noch ne gaunz kjliene Mejal wia. Wie fungen daut aun, aus een poa Krakjen enne Missionsdoos aunkjeemen. Krakjen? Jo, kjikj. Ekj wull jrods ne Popp haben un mien Voda haud an daut uk jeschräwen. Aus de Doos aunkjeem, schreef de Fru, doa wia kjeene Popp aunjekomen, oba een poa Krakjen, un see schekjt dee met, wan dee veleicht eemol irjent Kjint halpen wudden. Dan fung wie daut Spell aun. Na, doa see ekj eenst kjeen Spell aun. Oh jo, daut Spell, daut eena irjentwaut finjt, wuaräwa sikj to freien jeit, gaunz eendoont waut. Weetst, de leewa Gott well, daut wie ons äwa aules freien un fa aules dankboa sent. Aules, waut wie kjrieen, es goot fa ons. Saj Dank Gott, däm Voda, aule Tiet fa aules. Soo steit et enne Bibel un soo haft mien Voda mie daut vetalt. Un dan fung wie fuaz met de Krakjen aun. Nä, soo waut. Woo kaun eena sikj freien, wan eena een poa Krakjen kjricht un sikj opp eene Popp jewenscht haft? Doch, doch, ekj kunn daut ieescht uk nich enseenen. Mien Voda must mie daut noch sajen. Na dan saj du mie daut uk. Eena denkjt, sie froo, daut du dee nich brukst. Du sitst, daut es gaunz eefach, wan du daut ieescht vesteist. Un je spannenda daut Spell es, je mea Freid jeft et. Un wan eena doabie emma noch doaraun denkjt, daut de leewa Gott bloos well, daut ons daut goot jeit, bloos han un dan es et meist schwoa. Toom Biespel, wan de Voda nom Himmel jeit un eenem nuscht blift aus de Näwel. Jo, ooda wan die eene koole kjliene Stow jestoppt woat bowen em Hus. Daut wia ieescht schwoa. Oba dan docht ekj toofällich doaraun, daut ekj nich miene Sommamoon em Spieejel seenen well, un dan sach ekj uk de scheene Utsecht vom Fensta. Dan wist ekj, ekj haud daut Dinkj jefungen, äwa daut ekj mie freien kunn. Du sitst, wan eena no froome Dinja sieekjt, dan vejat eena de onjemietliche Sachen, krakjt soo aus mie daut met de Popp jegonen haft. Daut es een sea scheenet Spell. Mien Voda un ekj leewden daut sea. Ekj jleew, daut daut mie nich spannenda woat, soo lang ekj kjeenem hab, met däm ekj daut spälen kaun. Ekj well nich sajen, daut ekj daut goot spälen woa, oba ekj well daut vesieekjen met die to spälen. Jo, daut well ekj. Oh, Nancy, daut woat scheen gonen. Wie woaren väl